Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun nang paling Banjar banar, Banjarmasin Jana, channelnya urang Banjar. Sore ini ulun handak membawai pian bajalanan ke Kelayan A lawan Kelayan B. Handak mencari pembukaan alias handak mencari wadai sagan buka puasa. Karena di Kelayan ni banyak banar nang bajualan wadai sepengetahuan ulun, mana nyaman-nyaman pulang, tatakannya ganal-ganal. Jadi mudah-mudahan lah ada tetamu nang sesuai. Cuman masalahnya ini ulun sudah kesorean banar karena ada hauran tadi nang kada kawa ditinggalkan alias gawian ulun. Nah, itu gawian ulun tuh buhannya ai, ulun bapadah sedikit nih lah. Ulun tuh di rumah batatapas helm, jadi ulun tuh menerima urang nang handak menapas helm kaya itu. Jadi manuntungakan dulu, soalnya andih urang ya kalo, sesuai dengan janji berapa hari tuntung. Nah, itu jadi kada kawa ditinggalkan, jadi tuntungakan dulu gawian hanyar ulun memvlog. Jadi agak sore lah, minta maaf dulu ulun. Nah, kita masuk mulai ke Kelayan A lah. Jadi di Kelayan A ni rami banar pang urang bajual wadai nih. Jadi sesambilan begamat aja, sambil bejalanan sambil nostalgia lawan bubuhan pian urang Kelayan nang sudah lawas meninggalkan kampung halaman, kampung pian nang istilah tu jar urang apa kampung kelahiran. Nah, baik Kelayan A maupun Kelayan B. Ni ulun membawa pian bernostalgia sambil ulun handak balilihat wadai lah itu. Buat buhan pian lah nang ada suah begana di sini atau keluarga di sini ataupun nang lahir kah. Nah, tolong ai di kolom komen bapadah, ulun urang sini, urang sini sekarang sudah kada di sini lagi. Biar tahu ya lo, siapa tahu ada keluarga kah, dingsanak kah, apakah. Hai, jar sidin, wahini di sini aja bagana, nah kaya itu maksud ulun manamuakan kembali kula-kula atau dingsanak ataupun kawan lawas nang kada pernah tetamu lagi, apa habarnya. Nah, mudah-mudahan dengan channel ulun nih, video ulun nih bisa menyapa, jar urang tuh menamuakan pian lagi walaupun hanya di dunia maya. Siapa tahu kena kawa pulang betamu ya kalo, dapat nomor HP, betelponan, bervideo callan, kelihatan am orangnya. Ayolah ulun dulu mendoakan buhan pian seberataan dulu lah. Mudah-mudahan di bulan suci Ramadan ini buhan kita seberataan selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilancarkan rezekinya, diluaskan dalam mencari rezeki, dimudahkan dalam segalanya. Pokoknya mencari duit nyaman, beurusan nyaman, kabul segala hajat kita seberataan. Dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Nang masih garing mudah-mudahan lakas bisa sehat lagi biar kawa bagawian lagi kaya biasa. Nang sudah sehat lah, mudah-mudahan jangan garing lagi kita biar kita nyaman beusaha sagan anak bini lawan keluarga. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, ini kita bilanya bubuhan jar pian kalajuan, padahal ulun ni gamat aja bujurannya. Cuman kaya apalah, kada kawa ulun di bawah 20 rasanya bakandaraan tuh. Rasa gamat banar kalau dirujuk urang mulai belakang kaytu nahan. Jadi ini perasa padahal ulun gamat ini nih, ulun kada pernah nang bajalan belalah nang ke kampung nih nang 40 ke atas tuh kada pernah ulun, pasti di 20, paling laju tuh 30. Nah, nah ini begana dahulu setumat, kita bagantian dahulu. Ada wali kota nang hanyar nih, Safari Ramadan sidin. Jadi bebuka puasa nih hari keempat nih di Kelayan A. Ada nang tahu lah ngaran masigitnya nih? Nah, di sini. Nah, ini kebujuran mamanya si Patih mangameranya kurang pas. Jadi kada tapi kelihatan mobil sidin. Nah, yang di dalam situ lah. Mohon maaf. Kita dari Kelayan A nih kena sampai ke penghujung, ke hujung tuh artinya apa, ke jembatan tuh. Nang belakang tu adalah, nah, naik ke jembatan situ hanyar kita ke Kelayan B. Nah, ini rami banar orang bejualan lah. Nah, ayu ha, ulun membawa buhan pian dulu bernostalgia melalui Kelayan A lawan Kelayan B. Mudah-mudahan video ulun ni ada manfaatnya. Apalagi hagan buhan pian tadi nang jar ulun nang jauh-jauh lawas kada madam alias lawas kada bulik kampung. Mudah-mudahan pian di perantauan sana lah selalu sehat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dilancarkan rezeki pian. Siapa tahu pian handak jua dalam hari raya tu ya kalo, handak bulik kah, kaitu handak menamui siapa kah, ada kula kah, atau kubur kuitan kah di Banjar sini ya kalo. Nah, mudah-mudahan nih di hari baik, di bulan baik nih, kita berdoa bersama-sama ya kalo. Mudahan rezeki kita nih lancar tarus, banyak ha pulang ha itu, dimudahkan pulang, nang jauh baparak, nang di bawah naikakan, nang di atas diturunakan, nang di kanan di kiri diparakakan. Wah, itu doanya, doa sembahyang duha ja itu kita ya kalo. Nah, babanyak aja kita wahini, banyak-banyak baistighfar aja, banyak-banyak barukun aja, bakawanan aja, kada usah nang bakakalahian. Oh iih lah, buhannya lah di Banjar malam-malam ni nah, tahu bulan puasa apa kakanakan kah kaya gangster-gangster itu nah. Tolong behati-hati banar kita, kalau pian bejalan kada tapi perlu atau kada tapi penting tuh, lebih baik kada usah gin menurut ulun lah. Lain kalau memang perlu itu misalnya apa-apa ya lo. Kalau kemalaman banar ai hati-hati. Apalagi nang bubuhan kakanakan bebinian, anak adingnya lo, dingsanak tu nah, dipapadahi kada tahu lalu inya lawan urang siapa-siapa digawinya macam-macam. Melihat ulun nah, melihat di sosmed nih, gangster menyerang urang dudukan, jahan. Apa maksudnya ini kekanak nih? Kada tahu ulun, kekanak bahari saku. Amun kekanak bahari muar, tahu rasa ya kalo. Bari muar banar. Banjarmasin nih harusnya itu nyaman, aman gitu nah. Maka aja urang tuh Banjarmasin ni religius banar urangnya lo, apalagi kita nih nah, urang buhan Kelayan nih beh. Siapa nang kada tahu religiusnya tinggi. Urang bahari di sini nih. Nah, ini kita sudah di parak mana nih buhannya? Nah, ulun kada tapi hafal di Kelayan A nih buhannya, jujur aja ulun jarang, walaupun ada kawan di Kelayan A nih paling di muharanya sana, mun ka dalam-dalam nih kadada pang nah. Nah, itu tadi. Ini di Kelayan A lah. Pokoknya sore ini mudah-mudahan tuh nah, apa jar orang tuh, lancar jaya. Gambarnya kada kabur gitu nah. Ini ulun nih ada bisa parak jam 6 lewat nih, bujuran nah. Makanya tadi wali kota saja sudah di situ dulu ya kalo. Disarui ya oleh wali kota, ulun cuman kada mendangar. Jadi kada singgah. Nah, itu buhannya lah. Ayo ha, pian umpati lagi tarus video ulun nih, jangan di-skip. Kena di Kelayan B pulang kita bapandiran lah. Check it out. Nah, tadi kita sudah naik jembatan lah. Jembatan penghubung antara Kelayan A lawan Kelayan B. Jadi di ini nih pas sudah kita masuk ke Kelayan B. Nah, di sini banyak banar urang bajualan macam-macam, mulai bajualan buah sampai bajualan baras ada. Oh, luar biasa. Apa aja ada handak di sini, ada ditukar di Kelayan nih. Mantap banar. Cuman sebuting pang di Kelayan nih nang masih kurang nyaman tuh ke jalan, kada kawa diganali lagi. Penduduknya padat banar wahini ya. Bahari lagi bujangan ulun rancak berjalanan ke sini mendatangi anu, jar orang tuh apa, pujaan hati. Kada tapi sasak kaya ini, kecuali hari Minggu pengantenannya serobong di tengah jalan hanyar sasak ya lo. Eh, mun wahini palihat ulun bilang liwar ih, sasak banar nih ulun nih pas takanan itu tadi ulun bisa parak maghrib sudah ulun nih. Jam 6 lewat tuh lampu LED di toko-toko tuh, di warung-warung penyala aja kalau lampu sudah. Kada kawa, yang penting ulun harus absen dulu, ngevlog dulu ulun sagan buhan pian penonton setia ulun, buat baik itu penonton lawas, penonton hanyar, apalagi penonton nang hanyar terdapat lawan video ulun nih. Semuanya sagan pian sabarataan. Habis kisah sudah. Amun sudah tetamu video ulun nih atau channel ulun nih buat nang hanyar, jangan pian lalu aja kada meninggalkan jejak. Meninggalkan jejak itu lebih bagus, jadi nyaman ulun tahu ya lo. Noh wadai ya, jangan pian kada ingat ya lo mensubscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar nang paling langkar. Nah itu jangan lupa jua pian like, share, lawan apa itu lagi sebutingnya tuh, picik logo loncengnya, biar setiap ulun upload video hanyar pian dapat notifikasi atau pemberitahuan lebih dahulu. Jadi kada sarang mahadang-hadang mana nih videonya, kada hanyar kah burnya Banjarmasin Channel nih ya. Oh, sekalinya loncengnya kada dipicik lalu kada tahu informasinya. Jadi ulun ingatakan lagi lawan bubuhan pian nang kada tapicik tombol loncengnya tuh, picik wahini, deminian jua. Ulun hitungi sampai tiga lah. Satu, dua, tiga. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan pian banyak rezekinya, berlimpah ruah sampai pian tuh menyawer ulun kada ingat lagi banyaknya. Kling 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 ya masukkan, masya Allah, liwar pian ha. Pian sekali menyawer tuh kawa ulun sekali mulas gas, nukar bensin pulang, konten pulang kita. Ayo ya buhannya lah, bahagayaan sepalih, amun bujur kada apa-apa jua amun handak menyawer. Nah, ini kita sudah ada di Kelayan apa tadi itu, Tengah kah kayak itu kah tulisannya, kayak apa kah, kelajuan lah. Di atas jembatan pang ulun tadi, kada pang melaju. Ini sudah mulai sunyi buannya ya, banyak jua sudah warung yang tutup ya pinanya karena handak bubukaan tadi dulu. Ulun nih malah belalah tersalah jamnya, tapi kada apa-apa, sagan kita seberataan ya lo, nang kangen Kelayan. Nah, ini jembatan berapa buhannya, jembatan dua kah, jembatan tiga? Nah, ini pasar jua lah buhannya ini nih, rami banar di sini bilanya siang-siang, beisukanan tuh jua. Nah, tadi tuh Kelayan A ya, kalau ini Kelayan B. Nah, siapa pulang nang bediam di Kelayan B nih? Adakah penonton ulun nih sudah orang Kelayan B? Semalam tuh ulun meupload video Taluk Kelayan, banyak nang menulis, ulun orang lahir situ, Paman ai, ja, cuman kada di situ lagi. Keingatan bahari ja, menyubarang mulai Taluk Kelayan ke Pasar Lima. Ya kalo, dapat nostalgianya bahari lawan almarhum abah, ya kalo, kuitan bini, kuitan laki. Hah, besekolah ke situ. Hah, begetek kah ja urang bahari, getek Telawang kah ja, lain, getek apa ngaran buhannya yang Pasar Lima tuh? Lain Telawang, lain lah. Nah, itu. Nah, di itu pang ulun meulahkan video ini sagan kita-kita nih nah, nang orang bahari, nang semua gen tebuat ya lo, mau gen Alpha, gen Z, gen X, gen apa-apakah. Nah, kita tuh tebuat semua kita, ya lo, mulai zaman kaset pakai piringan, sampai pita, sampai VCD, sampai laserdisc, sampai DVD. Nah, ada tarus kita nih ha orangnya, ya lo. Jadi mulai HP tulilet tulalit, sampai HP poliponik, sampai HP wahini ngarannya HP pintar ja. Nah, ada tarus kalau zaman kita nih. Hebat zaman kita nih ya lo, generasinya. Generasi boomers. Nah, ini kita sudah parak di Muara Kelayan B lah, kalau kada salah ulun nih. Keasikan bepandiran. Di sini di Kelayan B ini banyak banar lah toko mainan kanan kiri. Habis itu toko kendaraan listrik jua ada kah di sini nang ampunnya tuh kendaraan listrik. Kalau bubuhannya handak betakun-takun harga berapa tuh, ditulisakan di kolom situ lah, di kolom komen. Iih lah, kada ingat ulun nah, minta follow-akan jua buhannya lah Instagram Banjarmasin Channel nih. Masih seikit, belum sampai 100 lagi anunya, followernya. Maras melihat, penontonnya banyak. Like sedikit, penonton, viewernya banyak banar, tapi kada kelihatan itu oleh urang, ulun aja nah kalau melihat soranganan. Maksud ulun tuh biar urang jua kalau melihat, banyak subscribernya, banyak followernya ya, banyak jua like-nya. Makin rami kan kita, ya lo. Jadi dapat ide ulun tuh, makin dapat ide beolah konten apa nang bisa meolah buhan pian tuh merasa, apa ya, merasa himung, merasa senang kaitu nah, merasa dandaman lawan kampung halaman, ya lo. Apalagi nang sudah kada begana di Banjar nih, nang kada suah lagi makan lontong nang segitiga. Bilanya ada gin lontong di kampung urang tuh, paling lontongnya nang bebulat betatak-tatak tuh, ya lo. Nah, lontong segitiga kadada. Apam bedangkak kadada. Nah, banyak banar nang kadadanya. Bayangakan gitu ya lah, ulun ulahakan videonya pian nah. Apa habar pian mun kada marista nah melihat. Tuh ada komen tuh bapadah, ulun, Paman ai, jah, rajin rasa koler nonton video pian nih. Kenapa jah? Sedih ulun melihat, jah, kaganangan, jah, kada kawa bulik nah han. Handak kada menonton, jah, tia karindangan lawan kampung, handak ditonton marista ulun nah han, ya kalo. Nih apa tia pian, adalah pian marasa, suah lah marasa dikurukut bidawang? Mun suah maka tahu am. Nah, ini kita ada di muka Mitra. Nah, ini alhamdulillah videonya viral banar buhannya lah, sampai-sampai ke mana-mana nih videonya saking banyaknya penonton. Jadi ulun ucapkan terima kasih banar lawan buhan pian yang sudah menonton, me-like, men-share video ulun nih ha. Sampai ke mana-mana ulun sudah aja videonya aja meingatakan ulun baharian. Luar biasa kalau bubuhan pian memberi, apa jar urang tuh, memberikan bantuan lawan ulun nih, luar biasa dong. Sayang kita belum kawa betamuan lah. Ulun belum ada masuk frame jua. Banyak pang bubuhannya minta ulun masuk. Ulun nih mun masuk frame takutan, wah ya kecewa, ngitu kah orangnya sekalinya ha. Kasihan kena pian melihat, ya lo, wah ngitu orangnya sekalinya, jar kada sesuai prediksi. Nah, jadi lebih baik gambarnya tuh, gambarnya aja video anak ulun, bini ulun aja. Nah, kena ada pang rencana ulun nih lah, amun sudah tambus 10.000 subscriber ulun handak baulah giveaway, kain sasirangan hadiahnya. Nah, kena buhan pian kain sasirangan kada bebentuk baju, tapi bebentuk kain aja. Jadi kena pas ulun meolah liputan ke Kampung Sasirangan, ulun tukar situ, ya lo. Ulun tukar tiga buting warna, tiga buting motif sagan tiga pemenang. Kayapa? Mun pian akur lah, tulis di kolom komentar, kena kita kuisnya ada aja, simpel aja, mudah aja kuisnya tuh, karena ulun ada di sebuah, salah satu video ulun lah, ulun betampai tapi ulun kada bepadah. Nah, bilanya kawa menulis di menit ke berapa, detik ke berapa ulun ada di frame situ, nah itu pemenangnya. Bilanya lebih dari tiga kita undi, live undiannya, amun pian hakun. Amun pian hakun jua lah kayak itu nah. Barang ya nah kita, ya lah, barang aja lah, siapa tahu meulah kita tambah akrab, rukun. Nah, itu dulu lah. Ayo ha, ulun panjang lebar mengarabuau sudah nah bepandir. Ini kita sudah ada di bundaran parak lawan Gang Panatu. Ayalah, ini kita sudah ada di ujung acara, di ujung video. Jadi ulun minta mundur diri di sini. Akhir kata ulun ucapkan minta rela, minta halal, minta redo. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.